सेल्फी विद कंफर्ट सैनिटरीवेयर्स, KBC यानी कुण बणैला चैंपियन। प्रायोजक कंफर्ट सैनिटरीवेयर्स, जलते दीप बिल्डिंग, जालोरी गेट, जोधपुर। हाजिर हूं जफर। हेलो। हाँ सर। हाँ हुकुम, कुण फरमाओ? रामजीवन बोलूं सर। रामजीवन तांडी। हाँ जी। आप हूं बात तो वियोड़ी है इण कार्यक्रम में। पहला हुई से 5-6 महीना पहली, उण पछे तो आप एक बार मुलाकात ही हुई। शुरू करां पे? हाँ सर। पहलो सवाल। रामजीवन जी पे हथाई शुरू करूं, उण सूं पहलां मने याद आई गयो, अच्छो वियो। लारले हफ्ते एक सवाल पूछ्यो हो मैं, ऊंट ने राजस्थानी में कई केवे? वो मैं जाण करने उणो जवाब उणी हफ्ते नी दियो हो, मतलब लारले दीतवार ने, ताकि आपरी जिज्ञासा और आपरी उत्सुकता जिकी है इण कार्यक्रम रे प्रति या मायड़ भाषा रे प्रति वा बणियोड़ी रहवे। ऊंट ने राजस्थानी में कह्या करे मोलो और हाथी ने राजस्थानी में कहवे मेंगल। और एक शायद प्रमोद जी भी एक बार बोल वो दियो हो कि तलवार, अरे खांडा खड़कावण री बातां राजस्थान रे कण कण में मशहूर है हुकुम। तो रामजीवन तांडी साहब, पहलो सवाल आपरे वास्ते। आओ ना। आवण दो। अंग्रेजी में कहवां कैंडल, हिंदी में है मोमबत्ती, इणने राजस्थानी में कई कह सकां? चार अक्षर में आपरो जवाब है। पहलो अक्षर है म। मैणबत्ती। बिल्कुल सही जवाब। मोम पिलाया हुआ मोटा कपड़ा, उणने राजस्थानी में कई कह सकां? तीन अक्षर में जवाब है। पहलो अक्षर है म। मोम पिलाया हुआ मोटा कपड़ा, खासकर इण मौसम में बहुत काम आवे। कोई बात नहीं, बहुत आभार। हेलो। हाँ हुकुम। राम राम सा। राम राम सा, नाम फरमाओ आपरो। बावड़ी से। बावड़ी हूँ कुण बोलो? रुकमा। रुकमा। ओ रुकमा जी, थोड़ो उतावळे बोलो तो। हाँ, अभी तो झीणा बोलो कि सुणीजे ई कोनी म्हाने तो। बोलां तो तेज घणी है सर। हाँ, घर में बोलो थे। बहुत स्वागत और पहलो सवाल आपरे वास्ते। बारीक आटा, अंग्रेजी में कहवां फाइन फ्लोर, इणने राजस्थानी में कई कह सकां? दो अक्षर में जवाब है, पहलो अक्षर है म। मेंदा। बिल्कुल सही जवाब है। बारीक आटे ने, फाइन फ्लोर ने कह्या करे मैदो। बिल्कुल सही जवाब रुकमा जी। दूजो सवाल। हिंदी में सवाल है दूसरो। हाँ सर। परनाला, अंग्रेजी में कहवां ड्रेन, छेद, होल, परनाला ने राजस्थानी में कई कह सकां? दो अक्षर में आपरो जवाब है। पहलो अक्षर है म। थोड़ो सो हिंट दो। जठे बैठ न थे गाबा धोवो, कई वार बर्तन भी मांज लो। हमें तो शहरां में सिंक हो गया, ऊभा ऊभा बींदणियां ही धोपोवे। अच्छा। जहां बैठकर कपड़े धोए जाते हैं। डैश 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 डटगी। कोई बात नहीं, आभार। हेलो। हेलो। हाँ हुकुम। हाँ सर, मैं कंचन सारण बोलूँ, भोपालगढ़। आप इण कार्यक्रम में तो एक बार विजेता बण चुका हो कंचन बाई सा। सर, वो 2012 री बात है। लेकिन म्हारी याददाश्त अजे ठीक है। अरे साहब, आप तो आप हो। कई कराओ? कई नहीं, अब तो घरे ही बैठा हूँ बात तो। जी, अपणी फोन लाइन बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। हाँ देखो। हेलो। हेलो। हाँ हुकुम। प्रहलाद जी जांगिड़। जांगिड़ साहब, कठूं बोलो? अठे पाल सागर नगर रिको। पाल में। कठे रहो शंकर जी? मैं बाड़मेर रहा, बाड़मेर आगे मिठड़ाऊ गांव है। चौहटन तहसील का हो, धोरां आळी धरती रा हो शंकरलाल जी। हाँ जी। बहुत स्वागत करूं और मैं शुरू करूं KBC, कुण बणैला चैंपियन। तीन अक्षर में आपरो जवाब है। पहलो अक्षर है म और सवाल है जूती या अंग्रेजी में कहवां शूज। इणने राजस्थानी में कई कह सकां पे शंकर जी? जूती और कई कहवां, तीन अक्षर में। हुकुम। जूती। पगरखी। चार अक्षर वे गया और प शुरू हुयो। मैं म ऊं चावतो हो। बहुत शुक्रिया शंकरलाल जी फोन करण वास्ते।